ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱ ꓙ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱ ꓡ ꓚꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ ꓟ 20 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓣ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟ-ꓣ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟ-ꓣ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓵꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓷ-ꓘꓷ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓐꓱꓽ ꓡꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓳꓼ ꓓꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓐꓷꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓐꓷꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓐꓰ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓟꓸ ꓡ ꓛꓲ ꓓꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓐꓷꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓚꓱꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓚꓱꓹ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓡ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓳꓸ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓐꓱꓽ ꓡꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓘꓴꓻ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓣ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓬ ꓢꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲˍ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓜꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ꓿ ꓘꓪꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓑꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓚꓱꓸ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓸ ꓪ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓐꓰꓼ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓜꓲꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓤꓲ ꓠꓬ ꓛꓵꓻˍ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓱꓼ ꓡꓳ꓾ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓠ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓸ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵꓻꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓟ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ꓿ ꓟꓴ ꓖꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓳꓹ ꓞ ꓝꓲꓳ꓿ ꓥꓪ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓯꓼ ꓕꓯ ꓫꓬꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ-ꓳ-ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓤꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟ-ꓣ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓠ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓔ ꓙ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿